Fièsse, fête. C'èst l' fièsse au vilâdje. C'est la fête au village. Apiète, petite hache. Ène bèle apiète pou couper l' bos. Une belle petite hache pour couper le bois. Apa, première marche. Dj'é ridè su l'apa. J'ai glissé sur la première marche. Fignoler, se faire beau. Faut qu'èle ès' fignole pou s'n-ome. Faut qu'elle se fasse belle pour son mari. Apèrçuvwêr, apercevoir. Dji l'é apèrçu au boutike. Je l'ai aperçu au magasin. Apèrdis, apprenti. C'èst l'apèrdis du boutchî. C'est l'apprenti du boucher. Nadjwêre, nageoire. Sès nadjwêres sont grandes. Ses nageoires sont grandes. Antolîye, squelette. L'antolîye èst dins l' cwin dèl classe. Le squelette est dans le coin de la classe. Arzîye, argile. Èl djardin rimpli d'arzîye. Le jardin rempli d'argile. Arnôche, turbulent. Quén arnôche, ès' djon.ne-là. Quel turbulent, ce jeune-là.